Good morning ค่ะ มาแล้วค่ะ เปลี่ยนจากหนองทรายขาวก็มาที่นี่นะคะ มาออกกำลังกายกัน ฟีลขับมอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะคะ ตอนนี้สวยงามมาก ดูสิคะ จะสุขหรืออิ่มดู เมื่อวานไปทางนู้นมานะคะ ชีวิตดีๆค่ะ ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำอาบท่ากินกาแฟหนึ่งแก้ว พกดาวอินคามาด้วยหนึ่งขวดแล้วก็ไปแล้วค่ะ ลัดเลาะลัดเลาะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็ดีนะคะ ปวดท้องปวดไส้ก็เข้าห้องน้ำนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ สวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ ใครใครปั่นก็ปั่น ใครใครบิดก็บิด ใครใครเดินก็เดินนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปถึงนู่นก่อนนะคะ เอฟซี เพื่อชมบรรยากาศ เพราะว่าย่างเบิดก็บ่ไหวดอกเนาะค่ะเนาะ นะคะ ชมบรรยากาศนะคะ โอ้ย เดินจีบกันก็ดีเนาะ มีอันผู้บ่าวจักคนมาย่างให้จีบก็ดีเด้อค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้ ตอนนี้ก็รับสมัครกิ๊กผู้หนึ่งนะคะเด้อ อันเป็นทนายแฮงดีค่ะ มาย่างจูงมือกันออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมาช่วยกันแกะคลิปนะคะ ร่างฟ้องพวกหมิ่นประมาทอีสันนะคะ เบิ่งนะคะ อีสันอยากมีอันค่ะ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยจูงกันไป บ่ต้องจูงก็ได้ดอก ต่างคนต่างย่างเนาะ อย่ามาสะออสะแอปานนั้นหลาย เอาแค่ว่ามีผู้หนึ่งอะ ขอคนรู้ใจนะ สักสามสี่คนก็ได้ รู้ใจเยอะๆก็สบายดีนะคะ คนหนึ่งเอาไว้อันร่างคำฟ้องเนาะ คนหนึ่งเอาไว้ประกันตัวนะ ผู้คุมก็เอานะคะ ผู้คุมก็ยังหวังอยู่นะคะ อยากมีผัว ผู้คุม เอาไว้ซุมนุมผู้ต้องหา จะได้ไปอเมริกา บ่ต้องไปหาฝรั่ง อารมณ์ดีแต่เช้าเนาะ อยากมีผัวทนาย เอาไว้มาช่วยร่างคำฟ้อง คดีหมิ่นประมาทที่คนหมิ่นน้อง จะได้ไม่ต้องไปจ้างทนาย โอ้ย จ้างเบิดหลายแล้วก็ ตอนนี้เงินเบิดแล้ว หาผัวทนายก็ได้เนาะ อ่ะ อยากมีผัวผู้คุม และก็มีผัวทนาย โอ้ย เขาไปกันเบิดแล้ว โอ้ย เขาฮักก็มา มันยังเช้าอยู่ ไป เดี๋ยวเราก็จอดรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เอาจอดมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ไป เอฟซี จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ย่างต่อนะคะเนาะ ชีวิตดีๆนะคะ โอ้ย ผู้นั้นเป็นทนายบ่เนาะ ทรงย่างคือใหญ่ๆแท้ โอ้ย โตใหญ่บ่จ้า โตใหญ่ โตใหญ่ เห็นเว้าใหญ่ๆแล้วตกกระจายเบิดเลย เออ ก็ว่าอยู่ ก็อยากมีผัวฝรั่ง เอาไว้ นั่งเครื่องบิน ผัวกัปตันก็เอาเด้อ อยากได้เด้อ ความฝันสูงสุดของอีสันเด้อค่ะ ตอนนี้เด้อ ผัวทนาย ผัวผู้คุม ผัวกัปตัน แล้วก็ผัวบ่อน้ำมันค่ะ เพราะว่าอยากได้ผัวบ่อน้ำมันย้อนหยัง อีสันลัดเลาะเก่งค่ะ เดี๋ยวก็ไปนั่นก็นี่ เดี๋ยวก็รถใหญ่รถน้อย โอ้ย เปลืองน้ำมันหลายค่ะ เออ แล้วก็นี่ เห็นปะ มันก็ต้องใส่น้ำมันเนาะ อ่ะ ผู้ใดมีบ่อน้ำมันมาจีบอีสันนะคะ อีสันโสดซิง ไม่ได้อิงนิยาย เออ รถคันนั้นสิขับลง โอ้ย รถคันนั้นสิขับลงคลองบ่ นั่นๆๆ ไปแล้ว ไปแล้ว บ่แม่น เขาบ่ได้ลงคลอง เขามาจอด โอ้ย ตกกระจายเบิดเลย นี่ค่ะ ชมธรรมชาติกันนะคะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ คิดดีทำดี ตื่นเช้าสดใส หัวใจเบิกบานนะคะ เอาย่างก่อน เอาจักรอบหนึ่งก่อน เอฟซี มาค่ะ มาค่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดคิดได้ก่อน ผู้ใดมีความสุขก่อน ผู้นั้นก็กำไรชีวิต ยาวิเศษไม่มีขาย อยากได้ต้องเอาเองนี่ค่ะ อีสันต้มดาวอินคามา หลังจากที่ดื่มกาแฟไปแล้วนะคะ ก็มานี่ค่ะ ติดใจแล้วตอนนี้ บ่อย ปานอันเห็นผู้บ่าวซ้ำน้อยต้องมาค่ะ ต้องมาดูแม่น้ำ เมื่อวานไปทางพู้นกับเมื่อวานพู้น กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะ มีความสุขอีหลี เอฟซี บ่ฮู้ว่าอีสันนะ คือมีความสุขกับธรรมชาติดีแท้ อีสันเบื่อโซเชียล นั่งด่ากัน อีสันก็ด่าจักหน่อย พอหอมปากหอมคอ ด่าอีกคนที่มันด่าสัน อย่างเช่น อีส้วมแตก อีเซนจน อีส้วมแตกเบลเยียมนะคะ ผู้ใดบ่ด่าสัน สันก็บ่ด่าแล้ว ส่วนเปรตอวตาร อีหมงอีหมู อีสันบ่ให้ค่า อีซินดี้ อีสันก็บ่ให้ค่าค่ะ เพราะว่าทนายบอกว่า โอ้ย คดีมันจบแล้ว มันเอาแต่อันเก่าๆมาเว้า ซุมกะโหลกกะลามันโง่ มันบ่มีคอนเทนต์ก็ปล่อยมัน สันสิจัดแต่อีส้วมแตกแดนนรกเนี่ยกับหมู่ซุมมัน ซุมอันกะลอกกะแลก ซุมแม่ค้าเคอรี่ แล้วมาหาว่าผู้นั้นผู้นี้เคอรี่ โตมันนั่นล่ะค่ะ เคอรี่เนาะ เว้าหลายก็คอแห้ง ไป นี่ค่ะ ให้เบิ่งวิวเด้อ เบิ่งวิวนั่น เมื่อวานแผ่นดินไหว เขาบอกว่าโรงพยาบาลชั้นแปดกับคนไข้ตึมตำตึมตำนะคะ ส่วนอีสันนอนเกาดากอยู่ บ่มีขวัญ บ่มีผลหยังเด้อค่ะเด้อ โอ้ย รถคันนั้นมาจีบกันคักๆเลยว่ะ ไปจอดหยังไกลผู้ไกลคนแด้ เขาห้ามรถยนต์เข้าไปเด้อสู สาวๆ แอบได้อยู่ เจ้าหน้าที่บ่เห็นบ่ เออเนาะ แต่แม่นสูมักเฮ็ดผิดคือข่อยเลย ว้าย พู้นนะคะ เอฟซี เกาะกันนั่นก็มีเด้อ โอ้ย ก็มีผู้บ่าวผู้หนึ่งมาเนาะ มีผู้บ่าวทนายเฒ่าๆ หรือว่าผู้นายผู้คุมเรือนจำมาเนาะ มันยังจุจิจุจุจิจุจิกันตัวนี้ สันคือสิมีความสุขนะคะเนาะ เอฟซี เนาะ เอ้ย ช่วงนี้ก็บ่มีหยังก็เว้าไป คอนเทนต์ก็คอนเทนต์ คอนเทนต์ อย่าถือสาอีสันเด้อ อย่าถือสาอีสันเด้อ คอนเทนต์ มื้อนี้ก็อยากมีผัว มื้อนั้นก็อยากมีผัว จะผัวทนาย ผัวผู้คุม เอาผัวอันนี้ก่อนบ่ ผัวขายของคันนี้ว่า เฮ้ย บ่ เมียเขาสิตบเอานะ สันก็เว้าม่วนไปจังซี่ล่ะ สันปากเปาะค่ะ อีสันเป็นคนบ่เครียด บ่ซีเรียส เว้าแซวผู้นั้นผู้นี้ พอได้ม่วนไปมื้อๆ ค่ะ บ่อยากคิดร้าย บ่อยากอาฆาตพยาบาทผู้ใด เจอหยัง เจอหมา เจอแมวก็สวัสดี คนมีความสุขเนาะ สูสิไปอาฆาตพยาบาทอีหยังหลายแท้ เนี่ย สูต้องรู้จักปล่อยวาง เหมือนหมอบอก หาความสุขกับตัวเองมากๆ เพราะตะกี้นะ อีสันแกะแต่คลิปเมื่อยค่ะ เครียด ตอนนี้อีสันไปไสก็หัวเราะปานว่ามัน โอ้ย ไปสูบกัญชามาบ่สู บ่ อีสันสวยและอารมณ์ดี เพราะว่าคันมันปวดหัวแล้วมันบ่มีความสุขในชีวิตเนาะ ไป เดี๋ยวไปฟังพู้นนี่ ไป กระเป๋าก็เดี๋ยวไปตลาด เอากระเป๋าใส่รถไว้ซะ เครื่องทรงเครื่องชาร์จก็เอามานำพร้อมมาค่ะ เอฟซี เบิ่ง ก็มันมีความสุขเนาะ คันบ่แดด อีสันบ่เมือค่ะ อีสันบอกอย่างเดียวเด้อ ย้านแสงแดดอันเบิดกับแสงแดดขึ้น เออ เข้าใจบ่ คำว่าแสงแดดขึ้นก็คือมันฮ้อนโพดก็เมือบ้าน แสงแดดเบิดก็คือมัน บ่เห็นหุงก็เมือบ้าน ส่ำนั่นล่ะค่ะ บ่มีหยัง ชีวิตอีสัน รายล้อมไปด้วยผู้ชาย เออ มีความสุขที่สุด ได้คุยกับผู้ชาย จักเป็นโรคหยังก็บ่ฮู้ ห่ามึงเอ้ย เขานัดกันมาเจอกันบ่น่ะ เอ้ย ซาเล้งกับรถเก๋งนัดกันบ่สู เดี๋ยวสิตามไปเบิ่ง ข้อยสิไปสะเลาะสะแหล่เบิ่ง หาเรื่องไปเบิ่ง เบิ่งหาเขาจีบกันเนาะ ไปเป็นพยานเด้ เออ แม่นบ่ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตสัน เห็นบ่ เห็นหยังก็ม่วนไป คอนเทนต์สันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาละหมั่นไส้หมั่นกาว่า โอ้ย สันทะลึ่งตึงตัง บ่เป็นตา ก็ถอยไปค่ะ ไปเบิ่งอันอื่นที่เขาด่ากัน มักแบบด่ากัน เสี้ยมกัน อาฆาตกัน ใส่ร้ายใส่ความกัน ก็ไปทางพู้น มักทะลึ่งตึงตังคืออีสันน่ะสวย ก็มาทางพี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ใส่ส่งขาสั้นมาเด้อ เอฟซี เออ พร้อมอ่อยเลยสูสัน บ่แม่นดอกค่ะ มันย่างง่ายนะ โชว์ขาอ่อน ถึงขาสิใหญ่ปานต้นกล้วย มันก็บ่มีอ่อน มีแอ่น มีขาว มีเบิกอยู่เด้อ เอฟซี น่ะ เห็นบ่ อีสันอยู่ผู้เดียวสันก็มีความสุขเด้อสู หาความสุขให้เจ้าของเด้อค่ะเด้อ เบิ่งอีสันเป็นคอนเทนต์ เป็นตัวอย่างนี่ล่ะค่ะ หาความสุขให้เจ้าของโลด คุยผู้เดียวก็ได้ หัวผู้เดียวก็ได้ คิดดีนะ เฮาคิดดี เฮาคิดตลก เฮาก็หัว คันเฮาคิดเศร้า น้ำตามันก็ไหล อีสันผู้หนึ่งล่ะค่ะ เซนซิทีฟ โอ้ย นกน้อยบอยบิน มาเดียวดาย เห็นบ่ คุยกับนกก็ได้ อย่าขี้ใส่หัวข่อยเด้อ ไอ้นกบักห่ามึงเอ้ย กูสิบินของกูดีๆ เอ้ย แม่นบ่คะ อีสันเป็นคนเซนซิทีฟ เว้าเรื่องเศร้า หรือว่าคิดเรื่องหยังเศร้าๆ สันก็ฮ้องไห้ ฮ้องไห้เสียน้ำตาแห้งก็เซา อีสันโชคดีบ่เก็บกด โอ้ เขานัดกันอีหลีตัวนี้ เขานัดกันมาบ่ คือนัดกันจังซั่นล่ะสู ไป เอาไปเบิ่งดู วิวงามเด้เนาะ เสือกดีๆ แล้วเรื่องเขานี่ โอ้ย สันก็มักเสือกนิดหน่อย บ่เสือกหลายดอกค่ะ เสือกพอหอมปากหอมคอเนาะ เอฟซี เนาะ แม่นบ่คะ เอฟซี บ่เสือกเลยก็บ่แม่นคนดอก แต่ว่าลางคนน่ะเสือกเรื่องของเขาหลายทุกเรื่องทุกราว เออ ยูทูบเบอร์กันไปวิดอกวิจารณ์คดีเขาจังซั่นจังซี่ เซาแบกก็ต้องประกันตัวจังซั่น บัดคดีเจ้าของนะ บ่ได้ประกันตัวหรือประกันตัวแล้ว ศาลตัดสินแล้วบ่เว้า คดีเจ้าของแพ้เขาก็ต่อรถต่อแล้ว เอ้ย มันแพ้แน่นอน นู่นนี่นั่น โอ้ย ไอ้ซุมจังซี่บ่เป็นตาคบเด้อ เอฟซี เจ้ามีหมู่จังซี่ ยูทูบเบอร์จังซี่อย่าไปคบ เออ เจ้าเป็นเอฟซีซุมยูทูบเบอร์จังซี่อย่าไปคบ เว้าเอาดีเจ้าของ สัวอะไรฟ้องเขา บ่เขาฟ้องคืน แบะ แบะ จังซั่นบ่ไปคบเด้อค่ะเด้อ อันหมู่แล้วบ่ต้องไปแล้วนำหมู่ แยกแยะ อีสันผู้หนึ่งล่ะค่ะ ช่องใดช่องใดบ่ บ่ฮักฉัน ฉันก็ถอยซื่อๆ ช่องใดบ่ด่าฉัน ฉันก็เข้าไป ช่องใดบ่ต้อนรับฉัน ฉันก็บ่ไป ฉันเป็นคนง่ายๆ ค่ะ เออ กินอิ่มนอนหลับนะ เออ มีผัวให้สี่ก็ดี บ่มีก็บ่เป็นหยัง ก็เป็นคอนเทนต์นะ ผัว ผัวจ้า ตอนนี้ก็บอกแล้ว ผัวทนายอันดับหนึ่ง ผัวผู้คุมอันดับสอง ผัวตำรวจก็ ก็ได้ แต่ว่าหลายแล้ว บ่เป็นหยัง เอามาอีกก็ได้ มันแซ่บเนาะ โอเคจ้ะเด้อ ผู้ใดม่วนก็เข้ามา ผู้ใดบ่ม่วนก็ไป คันเบิ่งคลิปอีสันบ่หัวเราะ แสดงว่าคุณประสาทแดกแล้ว คุณเป็นคนที่แบบว่าซีเรียส คันเข้ามาส่องอีสัน เอ้ย หัวเราะสนุกสนาน และอยากมีผัวคืออีสันน่ะ แสดงว่าคุณเป็นคนปกติในวัยสูงวัยนะคะ พ้อกันใหม่นะคะเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้เฮ็ดเอาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดหยัง อ้าว สิฆ่าตัวตายบ่สู โอ้ย เขาสิหาปลา โอ้ย อย่าฆ่าตัวตายเด้อ ข้อยสิไปซอย เดี๋ยวไปซอยเขาก่อน เขาสิโดดน้ำ เขาสิโดดน้ำ ข้อยไปซอยเขาก่อนเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตลงคลิปก่อน เขาสิลงน้ำแล้ว ไปหามาก่อน อย่า อย่า